Serr derdorê 1915 a, wextê Herbê Cîhanê Yewin o, herbo umûmî. O wextan de leşkerê orisan û paştgîr çeteyê armeniyan şaristanê bisilmanan girewtê. Parsîn de zî yew qerqele esta. Şar remeno, vano ma xwu û namûsê xwu destanê no gawiran ra feletnî. Parsîn de Îbo Beg esto. Îbo Begê Parsînî vanê pira. Îbo Begê to zî keye û kuşmalê xwu vano ma wen û ma şi tîya ra. O binate de xizmetkar û mişaganê Îbo Begî ra yew armenî esto, nameyê ey Xaçîk o. Xaçîk yeno verê Îbo Begî, vano begêm, ti însano qîmetdar û namdar î. Ti însano başek û rindek î. Qey sebê çi yê ti vanê ez zî wenena şina? Ez bena mîyançî û mîyankarê to. Şina verê leşkerê orisan û verê çeteyê armeniyan. Ez vana Îbo Beg însanêko başek o, hena mekerê, wa Îbo Beg tîya de bo, erd û eyalê xwu, welatê xwu terk nêkero. Welhasilê kelam, Îbo Begê to aşt beno û zerrîya ey asan bena, zerrîya ey nişena, vano ez welatê xwu terk nêkena, wa Xaçîk mi rê bibo mîyançî û mîyankar. Rojêk Îbo Begê to ewnîyeno ke rayîrê Parsîna Jêrîn de çend esparêk aseyenê û verê ayên de Xaçîk vîneno. Vendeno xizmetkar û qehweçîyê xwu, vano lez, şit û şêker bigirêne, qehwe bihederne, meymanê ma estê û gawir Xaçîk zî derdorê ayên do. Tîya de mi rê yew qusûrêk nêvînê, wa axayê to pîs nêkerî. O bênate de esparê zî yenê resenê verê berê dîwan û esparanê xwu ra yenê war. Îbo Beg û xizmetkarê zî vanê şêrê dîwan de rûşê û estoranê ayên genê benê axur de gire danê. Îbo Beg vendeno qehweçî, vano lez qehwe bidê meymananê ma. Qehweçî qedehanê zerrînan de qehwe û şitê xwu hederneno û beno dano ber ro, vano ez bidê meymanan. Şino verê Xaçîk, ewnîyeno ke Xaçîk, pîleşker û qeymeqam heme têde serxoş î. Sareyê ayên cayê de nîyo. Wexto ke qehweçî qehwe dano Xaçikî, Xaçikê to dano binê seynî ro û qehwe pêrî vila keno. Vano biewnî mi ra, şo begê xwu ra vaj, wa begê to cenî, keyna û veyvê xwu ma rê bihederno, biyaro. Nê nê, eyer şima nêarê se, ez eyro yew welecaxêk vejena şima serre, hetanê dinya sax bo, no welecax gere qisey bibo. Mevaci ke Xaçikê to şîyo, leşkerê orisan ra vato, tîya de yew beg esto. O şima ra nêtersawo, nêremawo, nêşîyo. Vato ez jîhata nêremena, orisî çi yê qey? Sebê ay ma şi, cenî û veyv û keyneyê ey xwu rê biger, ma ay zî xwu rê dek xizmetkar, wa hetanê weş bo, bi dej û axan û waxan verê çimanê ma de bimiro. Qehweçî şaş beno, kaş beno, nêzano se kero, vaz dano bi helk û helk, şino verê begê xwu, vano begêm, begêm, welhasil û kelam hena ya, Xaçikî hena kerdo. Îbo Begê to nêzano îndî se kero. Gun erzeyena mîyanê mezgê ey, vaz dano verê berê heremî, vano keynê mi, keynê mi, lez û lez mi rê çek û fîşekanê mi biyari. Eyro rojê xirab a, no bênamûsan ma rê dom kerda. Çimê ayên namûsê ma de esto. Keynekê ey çek û fîşekanê ey ana, çekê xwu dekeno verê cizmanê xwu û vaz dano berê dîwan, ewnîyeno ke Xaçik, pîleşker û qeymeqam heme têde serxoş î. Welhasilê kelam, verê nano pira, pîleşker, qeymeqamî kişeno û çekê xwu dekeno fekê Xaçikî û mezgê Xaçik zî vila vila keno. Vano, hey hey, ez Îbo Beg a, ez Îbo Begê Parsîn a, torinê Hecî Qero ya. Şima çawa yenê zerreyê keyê mi de şima vanê namûsê xo biyarê bidê ma? Ez şima eyro hal nêkera se kam hal bikero? Û yew leşkerêk remeno şino. Îbo Begê to vaz dano verê berê heremî, vano keynayê mi, de mi rê fîşekanê mi biyare, eyro roja xirab a, rojê mergî ya eyro. Îbo Begê to xwu dano serê banî, bi dûrbûna xwu ewnîyeno ke leşkerê Orisî kom bi kom hê yenî. Xwu dano serê banî û fîşekan marneno. Raq, raq, raq nano pira, çend heban xizmetkar û leşkeran zî kişeno û Îbo Begê to vaz dano şino keweno zerreyê heremî. Cenî û veyv û keynayê Îbo Begî vanê, Îbo Beg, ti zî zanê ke eyro ma mirenê. Eyro felat çin ya. No bênamûsî bêrê tîya se namûs û heyayê ma xerepnenî. Ti ma bikiş. Na dinya di zî, dinyaya bînê di zî qetlê ma to rê helal o. Heqê ma to rê helal o. Ma gerrekarê to nîyê. Ti ma bikiş, ma nêkewi destê no kutikan. Îbo Begê to seko ke zerrîya ey helqetêna, seko ke zerrîya ey bi xençeran tîş bena. Ewnîyeno ke tede çare çin yo. O Îbo Begê to vano ez heremê xwu nêkişa se, heremê mi keweno destê Orisan, destê Armenîyan. O semed ra vano peynîya xwu tadê mi. Û nano pira, cenîya xwu, veyva xwu kişeno. Wexto ke vano ez keynayê xwu zê bikişî, zerrîya ey bar nêdana. Îbo Begê to nêeşkeno giştika çekî kaş kero û keynayê xwu bikişo. Keynayê ey tadê yena vana, bawo, eke eyro ti mi nêkişî se, namûsê kê Hecî Qeroyî keweno destê no zaliman, destê no gawiran, destê Oris û Armenîyan. Heqê mi na dinya di zî to rê helal o. Qetlê mi a dinyaya bîn di zî to rê helal o. Mi bikiş û meverde destê no gawiran de. Û Îbo Begê to giştika çekî kaş keno, keynayê xwu zî kişeno û bi a zerrîya şikta, a zerrîya dejaye, a zerrîya helqetnaye vaz dano teber. Çend fîşekê ey mendê, ayên zî nano kutikan ra, ayên zî nano Orisan ra û vano hey hey, ez Îbo Beg a. Ez torinê Hecî Qeroyî, begê Parsîn a û uca di ganê xwu dano gangêr û şino Heqê Tealay heti. Û henaya ke Orisan û Armenîyan no welecaxî vetê Îbo Begî serre, Îbo Begî bi namûsî îmtihan kerdi, la Îbo Begi no îmtihan ra bi namûs û bi şeref û bi rûmet vejîya. Allahu Teala ne eyro, ne siba, ne zî yew heba roja tekir merdimê însano bi şeref û bi namûsin nêkero dawayê namûsî û ma û welatê ma bi rûmet pay de vindarno înşallah.